Ha baş, pîyê xo baş. Dedê Hesen. Nê, birayê Hesenî yo, Qadir. Ha, Qadirî zî zana. O derg mi, tenêke derg mi sîya. Aferin be. Derg mi sîya. Tarî. Min o dedê Ezîz ya şî rezdê şima. Sera olayî, qeyam qelayî bî. Hevin. Koştê Xal Sadiqî vera ma şî ki se tene beno telebeyî roniştê, teleskopî, gebîrî tey. He. Boza to çi dî ma dibîyo? Ma şî va şima ser asenê, ma va ma şinê rezdê dedê Hesenî nan de, dedê Ezîzî, rezdê şima nêdî, tim hepsan do. He. Ma va ma şinê engûrî bure, va ma xalo, va ma cêr şima rê, tiya ma rê, va ma engûra ma tiyayî mewere. He. Ha, talaban va, bol. Talaban va, talaban, apocî nê, talaban va. Apocî ey esta. He, apocî yê. Bol bî, se tene bîye. He. Senî ke ma şî, dezay ma hona tenê sirê, ma endî çihar dozî esker etya û ame, na rada. Ey gulabî yo. Yüzbaşı ê tey, ramay. Ramay, şî şî, ma dî, min o dedê Ezîzî ma va ma bono. Hele axa dînek, axa dînek. Ma va hukmatî va, meselês ma ro nêştê ro xora, nêva ma şinê rezî nîya. Ma şî babançî yo ray ser o. He. O rayna zûna wete de ray de oli birata. He. Namê ci Xal Zibxar o, babançî yo. He, babançî yo. Mi dî yüzbaşî babançî rê va, ênê wa kamcî rayo şî. Yanî telebey pêro rayno şî. Mi ra aslan koto şî. He. O ke vazo, ênê kê kişenê zî. Yanî, he. Ey nêva, va mi nêdî. He. Ya to birda ra birdî. Va çimê mi kesî nêguna. Tim va, va mi nêdî, eskerî va bêla bê va pan ney bikişe. Va o pêxember. Allah. Senî kuna destan verî, jû de nêpa, tiya de nêpa. Dayî, Allah. Koya kokum o zî ben acı nêke, guna aro me. Min o dedê Ezîzê rehmetî ya tersay, ma va Allah. Ki nêro qay ma ro de îla. Ebu ma şî nêkerde, jû ke terseno. Ma ra şî, mi va dedê Ezîz ha ma şirî. Xora ku va meselê şima ser asenê ma ro agirê keye. He. Nera nêva ma şinê engura xo wenê yenê. He. Ma şî resay rezdê şima engure, ma dî tibingan fina mehra de balex balex bolî teqay. Ti nêvanî hîrê eskerî bî dirbetinî, he, çihar teney zî telebey înan o. Remay bî, rezan mîyan fina ageray. Mehra û amey bi hukmatî fina amey lez. Ha. Şeş teney bî dirbetinî a roze. Ha. Nêmerdî. Ha. Ama dedê Ezîz ne orta da ra bîrê ke ma şî Simaxlî. Ma şî Simaxlî û amey keye. Simaxlî, he. Ma da tiya bîr ma ve, ha, ma to meydan ser o do ma bikşê. Ha. Ma ci ra şî, ma amey keye. Ya. A hak Allah no babe. Allah. Ya. Ti lazê dedê Hesenî? Ez ê Qadirî ya. Ebo Qadirî. He. To Xal Ehmed, Xal Hecî to dî nêdî? Mi Xal Ehmed dî, Xal Hecî mi nêdî. Ya ma pîya amê sûke. Xal Hecî kalikê ma rê va. Ya ma Mahmûdê tim rona, ma şew roz karwaney kerde. To Xal Hecî dî bi, nê? Wey key to şên bo. Wey key to şên bo. Allah to mi rê xeyarî day. Abi ti vind, abi ti vind. Xeyarî dîwanê winî rindî bî. Vind ma ya îr qisey kenî. Wa ben dima otur qisey. No lajê Xal Polatî yo. Öyle mi? Ha, tamam, vind. E ma nêweş o. O erebecê ma verê nîyo. Ha, o yo. Wey, merheba to rê. Merheba. Qisey rê vind, ma to qisey bike. Ma beriya nêkerda, vind. Ne doktor şeno weş kero, ne, ne şêxî şa. Ma cizay nêveda, nêbeno weş. Key ci ra? Fekê ci beno wişk û alû tey nêmana. Fekê ci uyo. Ew saqey tewenê, qolî tewenê, finê ra wî belike. Ê mi tewenê, ê mi zey ênî yo. O da. Ha, Allah bilir. To va mesela ma bizê kerdê bitirê te arişto va ma biz, a biz meselesi baş. Çihar tenê kabirî terawit. He. Ma ro biberde sindoq koya ma ya. Sindoq aqilî şew o tey şew. He. Vanê kabirê min ê, mi va hey, bîyasîya ro ser rema. Rema va karwaneno, ha karwaneno, diz hatîye, ha diz xizî ameyê se ma karwanan va ver amedê ma yenê. Karwanê bizaxî û heme ca rona o çeşmê Mahmû yaxî. Senî va ver amedê ma yenê, ma kabirî çekerdî û ma remay. Ê yo, tamam Xal Polat. No altun ya ro to va cay nesto, ma şirê, to va do to rê timinê bida, o kotî yo? Altun Bîtik de. Bîtik de. E? Allah wekîl, ma dî, Allah wekîl. Allah Allah. Ma ro nê rozî serê, sima qanc senê keye. Ti vaj ke, ti vaj, ma de ma to bîrê altuna. Ma Bîtik de dîye, Bîtik ra dûrî wete de, Bîtik û Daroxin de. E. Ma vanê ma hera kamcî ro, ew roz ma qal kerd, vanê va belkî ya xêr beno, belkî hebê dinya germ bo ma şirê. E. Yanî ma îna vezê ma, ma îna salma kerdê. Ama nêkele ya. Bo mi ra Şêx Hesen, Şêxo bêrincî bi. Şi nimazê xo kerd û ame. Hec de. Ey va êtîya de. Bo xo zûr keno. Va şima roniştê panc hemeyê nan wenê, şima binê lênê kergî yo pir. Enika heron de ez mi rê, enika zana kotî yo. Allah Allah. Ya. Ha. Ew fina to va Abdurrahmandê Resulana piya to ma mahkum bi, va to ma dismalê engur elay vaj ay vaj. Ha, mi kela qubira. Allah, he, razı olsun. Ya. Biz Abdurrahman da Ahmet ya ma pez di. Ya. Allah Allah. Ya ne ke xar. Serrî qalay çend ê, ne? Serrê to çend ê, Xal Polat? 83. 83. 83. Ma panc biray bî. Didi merdê, ma hîrê estê. En werdiyê ci ez a. En werdiyê ti yê. Ha. Hala to girdêrî estê. Ha, didi birayê min tiya. Maşallah, cinsê şima çuna o. Girê ma ona merdî. Kelaxanij o, niyo? Kelaxan. Babane Kelaxan o, Kelekûr o. Kalikê ma senî bi, zek to? Kalikê ma o are, tu kalikê ma zek şima, kalikê ma çiçî yaşamîş bi? Ama tim û tim rayo bî karwan ma eran amên sûk ha. Allah Allah. Bo şefaq ra bîrê hetan sûk herî merenê, ma nîmedê ray, nîmedê ray der karwana baran ronanê. Herê biçerê hetan destê şefaqê. Şefaqê piro de bîrê tiya. Ûnî bo ew saetê ray herî baran bin merenê. Ma tim ronay aqilcî hete, eminê badrê hete, ma tim ê duzan çe aw bol, aw çere bol. To Xal Hecî dî bi, nê, Xal Polat? Wey key to bi şên bo. Namê de Allah mi rê zek par merdo. Allah Allah. Mi rê zek par merdo. Zek comerd bi, senîn bi yanî kalikê ma? Rind bi, burna de rind bi. Allah ci ra razî bo. Boka. Xal Ehmed Emîn? Xal Hecî, Xal Ehmed. Allah zano Xal Hecî birao pîl bi. He, o pîl bi. He. Şimdi bira. Emrika mi karşıya ha. Vanê zengîn bi kalikê ma, o nîyo Xal Polat? Îla wela bo zûr bikere de zana. Zay nêzana. Zay nêzana. Yanî xeyarî erdê mi rê xeyarî daya. Dîwan de xeyarî tim karenê. He. Ê ma erdê ma estê, awa ma esta, ma erbab nîyê. Ma her kesî ra erbab nîyê. Erbabê yena. Nîna. Mêrdeka ma rê. Ti vay altun maltun. Ti vay rê Qirgizey zî baran nîna. Xizney yene, xizney mi dîye. Anka xizney, ay zew bîro se ma serê. Ma dîye, Allah wekîl. Ebo vind, vanê Allah wekîl ma altun dîye, kotî dîye? Allah, bi pêxember, dağ dewran ama esta. Aya bana tiyade. Ma bol cay diye, ma uza tenya niyo. E. Ma Dugerin de diye, ma Xazgoz de diye, Xazgol de diye. E. Til Bexdad de diye. Ma şenê kotî ona nano xo çima 500 metro binê erdî aseno. Ay ra ma bînene ya. 500 metro, e. Ya, kağıt hacı bırak da, hukmat nêtepêşeno, ay nêtepêşeno. Altuna bivîne se? Altuna bivîno, cewî nêdano. Cewî nêdano, e, do se bo? Yanî ka ma şî, mesela altunî ma dî, ya hukmat tepşo do se bo? Ey tepşo do, heme cezayê ci çin yo. Ê. Ceza çin yo ama peran gêno. Amin gêno. Şima rê çê çin yo? Nê, cewî nêdano. Bes keno. Êdo bol Osmanê to dan gaş ma altuna bivîno to nêrê çê mi bidê? E, ez do di tenekey bida. Di tenekey. E, soz, soz, soz îmar a. Ya, soz îmar a ya. Tenekey bes o, bes. Tenekey bes.